Hopefully, ei je live presentation age, CNS-er special issue loni loi ejongor. Tumi bekkune hobor po, ba agedi dekko, se jinissan olode icche mui Rangamati Hill District Council ar tar bishoye je legal challenge an icche, se bepare mui hoda hobatte ejongor. Te hopefully, bekkune idu tomar awajcho, ba mor awajcho dole dale lungelli. Thank you once again, mane jara confirm gojjo, icche je topic ko age, se topic ko hoito oneke news-ot deginiyo, se news sanor je importance an age, se importance an hoito tumi dole dale analyze no goro, ba just ekkan news item ijebe tumi seyo. Te tumi bekkune hobor po, Parbotto Chottogramor je somossya age, at least Bangladesh sristi oye dhuri, 72 jekke constitutional drafting, constitution drafting process suru oye, second dhuri soli ajer. Te ikke porjonto somossyan soli age. Te 1989-ot Parbotto Chottogramor somossyan somadan guribatte ek pakkik bhabe sekke je military general elo, General Ershad-e Hill District Council un bane diye. Te tumi hobor po Hill Tracts-ot tinno Hill District Council agon. Sigun olakke Rangamati Hill District Council, Khagrachari Hill District Council, ar Bandarban Hill District Council. Te se poredi 1997-ot jekke Chittagong Hill Tracts Accord sign gollo Jonosonghoti Somitiye, te sekke ei tinno regional, Hill District Council plus se uguredi ekko supervisory body CHT Regional Council banei diye. Te Parbotto Chottogramor somossya somadhanotte Bangladesh sorkare je jinissan mone gore, se jinissan olode ei je Chittagong Hill Tracts-ot je tinno Hill District Council ebong Regional Council je agon, siun Parbotto Chottogramor somossyan somadhan guribo. Te in that sense, Bangladesh pokkottun ei je CHT Hill District Council un agon ar Regional Council o age, Parbotto Chottogramor somossya somadhanotte ekkan bohut critical step. Te sei related tumi hobor po, Sheikh Hasina sorkar porijanar poredi 7 tarik November masot Khagrachari ar Rangamati je Hill District Council agon, se Hill District Council un punorgothon oyon. Te ikke ei Hill District Council un hi amar jador manuchun jara agon, Jummo jador manuchun, tarar aspiration ani feel gore, fulfill gore, na no gore, ba hondokke guri soler, hondokke guri no soler, se bepare alochona guribatte, manuchunore information dibatte, mui icche ei presentation gorongolli. Te usually ami jehetu in-depth analysis no guri hono ekkan issue loi, te senotte amar onek somoy bujte, issue ani bujte ekka osubide oi. Te ontorbortikalin sorkar jibe age, interim government-e 7 tarik November masot je regional, sorry, je Rangamati Hill District Council age, sibe punorgothon gojje. Tumi bekkune hobor po, tinobo Hill District Council punorgothon oye, hintu CHT Regional Council tara completely untouched guri toyon, as if mane siyanor hono reconstitution-or proyojon nei. Te ikke je jinissan loi mane Bangladeshot High Court Division o idu case an gojjon, siyan olode ontorbortikalin sorkare Rangamati Hill District-ot je appointment ani gojje, se appointment anir validity question gurinei guri tara High Court-ot petition dallon. Te se High Court-ot petition dinedi almost sort of stay peyon, ebong dijon manjore High Court-e ei, tar mamlaan jabottri, senyo obo, totokkon porjonto se mamlaan, mane tara hono ekkan official proceeding-ot participate no guribatte order di. Te petition an file gojjede, mane submit gojjede olode lawyer Rajiv Chakma. Ar je dijon manjore regional, sorry, Rangamati District Council-or member hisebe hono dayitto palebatte mana gojje High Court-e, siyan olakke Pranati Ranjan Khisa ar Rangabi Tonchonge. Te High Court-ottun stay order pana porediyo ei je dijon manye District Council-or meeting-ot participate gojjon, in a way tara High Court-or order-anore hinamai obomanona gojjon. Te senotte contempt of court ikke file gora oye. Te je bishoyani loi High Court case gora oye, siyeni olode Rangamatti jela je 10-so upojela agon, se 10-so upojelattun hono protinidhi no nejan. Ekoi poribarottun ekjonottun besi manuj select gora oye, ar je manuchunore appointment gora oye, member of the District Council, sigunor biruddhe hottiyar mamla age gurinei guri case gojjon. Te ikke sobcheye boro issue an olode, iyen hi amatte sobcheye critical. Mui mone gorong iyen in a way is a fantastic development, fantastic initiative, je ukilune case gojjon. Kintu sobcheye je boro bishoyan age, se jinissan mui hobatte jangor ebong je jinissan explain guribatte icchong, siyan olode ei muhurte Parbotto Chottogramor manuchunotte, ek ekko manuchunotte je jinissan proyojon, se jinissan olode je District Council Act agon ebong Regional Council Act agon, sigun mani sollon ni no sollon. Te mui huyong ekka agedi, ei je District Council un agon, igunore establish gora oyede 1989-ot. 1989-ot mui jiddur hobor pang, se sekke general-er sade election goriye. Tumi hobor po Rangamatti sohorottun Gautam Dewan babu elect oye. Te sidikke guri election goranar poredi bana ekbar election oyede. 1989 oye, ikke ami 2025 esir, last je 35 years ba 36 years age, last 36 bojore Bangladesh sorkare hono election Chittagong Hill Tracts-ot no gore. Te iyennoi mone hoide, ebong mui je jinissan degong, Parbotto Chottogramor manuchunore, siyan Chakma ok, Tripuri ok, Jummo ok, ba Opahari ok, Bangladesh sorkare ekkan colony hisebe, occupied territory hisebe sale do sai hini e jabot election no gore. Te se election an hitte critical, amattun se jinissan jana puribo. Te tumi jodi ei District Council Act ani so, tinubur District Council-or Act jiyeni age, almost identical. Te section 16 je jiyen age, siyen olode jodi ei election guribatte, ar section 10 jibe Hill District Council age, Hill District Council-or moddhe section 10-ot je jinissan lega age, se jinissan olode term of the council. Council-or somoy hi? Te siyot lega agede, "The term of the council shall be for a period of 5 years from the date of its first sitting, provided that the council shall carry on its business after the expiration of the term till the new council is called into session." Section 10, jibe Hill District Council age, sibe onujayi olode bana 5 bojor term. Te tumi sinte guri so, se 5 bojor term first jara elected oyon 1989-ot, tara 1994-ot term ses oi jiyegoi. Te 1994 hoite je 2025 age, 31 bojor dhori porjonto Parbotto Chottogramor jigun Hill District Council agon, hono election noi, ebong in fact ainor dristidi je hamani gojjon ba jiune Hill District Council-or chairman, member hisebe lak, siyeni bekkani beaini. After all, tor term olode hinam 5 years. Te tui se jagat jodi bojor ke bojor, almost ari jug oi gelo goi ebong homole election guribar hono thik nei. Siyen je guri etton, siyen olakke ekkore hinamai unconstitutional. Je ainno Bangladesh sorkare Hill Tracts-o problem ani solve guribatte anni, Hill District Council Act ba Regional Council Act, protti 5 bojore je election guribo hoye, se election guri no parana ba no gorana olode Parbotto Chottogramor manuchunore ekkore manuj hisebe, nagorik hisebe gonno no gorana. Haron nagoriko dak, nagorikor odhikar dilakkun, nagorikor odhikar olode right to vote. Se jinissan no dine ikke tomattun je jinissan mana poribo, se jinissan olode Parbotto Chottogramot je Hill District-un council-un saladon, je Regional Council-un saladon, sigun olakke ekmatro colonial style-e saladon, mone hotte siyen ekkan occupied territory, te se occupied territory-anot tarattun je manuchore mone hoi se manuchore appoint guribak ar sigunnoi salibak. Te ei je council lo age, mui udi duyong je section 16-ot Hill District Council-ot, Rangamati do siyen, bagi tinno District Council-o siyen. Actually, siyot lega agede, "The general election of the council shall be held within the period of 60 days prior to the expiration of the term of the council." It means 1994 jekke first elected term elo, jiyot hinamai Gautam Dewan Babu dai elected oyon. Te sekke term expire obar 60 din agedi election gorana uchit elo, kintu sorkare hono din no gore. Te jar phole sorkare je jinissan gojje, se jinissan olode tara 1997-ot iggo hinamai CHT Hill District Council Act-o jekke amend gojjon, CHT Accord-annoi milebatte. Te sekke ekkan amendment anyon. Se amendment olode 16A, 16A, je Hill District Council Act age. Se 16A Hill District Council-ot je jinissan likkon, haron je sekke overground iye gocche. Te je interim council lo guribak, siyot ikko chairman ar sejjon member loi guribak, je interim council lo guribak. Te ei interim council lo sorkare reconstitute guribo, jate je jinissan accept gojje, ar siyanor poredi interim council lo jibe age, se interim council lo term expiry ona poredi tara election hold guribak. Te ikke question olode je 97-ot interim council lo ecche, sibe term homole sej oye. Mor mote se term-o 5 bojorottun ugure oi no pare, haron section 10-ot lega agede 5 bojor. Te maximum jiyen iye obo siyen olode 5 bojor. Te se pore hoite Bangladesh sorkare Hill Tracts-ot hono election no gorer. Te je election no gorer, je gonotantror je odhikar, iggo nagorigor je odhikar age, se nagorigor odhikar Parbotto Chottogramo manuchunore Bangladesh sorkare no dette, siyanor karonan olode Bangladesh sorkare Parbotto Chottogramor jitgun manuj agon, sigunore te nagorik ijebe mone no gorede. Tomare jodi nagorik ijebe mone otto, sale edok bolon election gorilun. After all, Bangladeshot jekkani institution elo, siyen Union Porishod ok, Upojela nirbachon ok, parliamentary election oye, bekkani election goriye. Kintu jiyeni specific to Chittagong Hill Tracts, mane bishesh bhabe Parbotto Chottogramor khetre projojjo, siyan olode Hill District Council ar Regional Council un, sigunor khetre Bangladesh sorkare election no gorai. Te it means, amattun je jinissan baba poribo ebong je jinissan bujo poribo, se jinissan olode Parbotto Chottogramo manuchunore Bangladesh sorkare nagorik ijebe mone no gore. Hitte mone no gore? Haron jodi nangan actually je jinissan age, Hill District Council ba Regional Council, siyan olode nangan actually hinamai oprojoggo, opoprojoggo. Hitte council olode tottun election gora puribo. Te se jagat tara council election no gurinei hi gotton? Tara saladon de, tarar je manuchun agon sigun appoint guri gurai saladon. Sibe basically ekko department. Tara jodi nam didak Rangamati Hill District Department, ba Khagrachari Hill District Department, aron CHT Affairs je ministry age, se ministry go department, sidikke guri oi gelo. Jidikke guri amla une hinamai sorkare appoint gore, sidikke guri Hill District Council o manuchunore, Regional Council o manuchunore appoint gore. Jar phole nagorikkunor je ekkan odhikar age, se odhikaran nagorikkune no padon. Te ikke jiyen sobcheye unfortunate se jinissan olode, ami buji pari je General Ershad-e poredi je democratic government-un ecchon, unfortunately, 92 BNP power-ot ecche, 96-ot Awami League power-ot ecche, te BNP ecche, te interim government elak, Hasina elo, ikke Doctor Mohammad Yunus, jibe Nobel Prize peye, ar ta loge je montri porishod agon, jiune reformist holan, tarayo amare hinamoi ba Jummo jador manuchunore, Hill Tracts-o manuchunore specific issue loi nilo Chittagong Hill Tracts-ot je provision ani anyon, se nira tara implement guribatte no san. Te tumi sinde guri so, je manuchune ganatantror hoda hodon, se manuchune porjonto election no gotton, ebong 7 November 2024-ot je election an, je appointment an don, siyenikke tara Hill District Council, High Court-ot porjonto challenge guri bibonno manuchune. Te iyan jodi hinamoi opinion oi, iyan jodi approach an oi di oi, Bangladeshor political party un, siun Awami League ok, BNP ok, interim government ok, ba Democrat ok, Nobel Prize peye ok, tara jodi Parbotto Chottogramor manuchunore sadharon bhotadhikar Regional Council-ot ba District Council-ot dibar no san, it means Parbotto Chottogramor je ekkan bishesh poristiti age, je special status age, se special status-anore tara recognize oi no guribakke, te senotte ikke tara hinamoi election gotte baddo odon. Te, sorry, election no gotton. Te senotte je jinissan amattun bujo puribo, se jinissan olode Hill Tracts-an tara ekkan occupied territory ijebe sanon. Ebong Parbotto Chottogramor ek ekko Jummo jador manyor je jinissan bujo puribo, se jinissan olode simple. Iyanor ekkan history age. Ei je Bangladeshot ek ekko political party-ye election no san. Siyanor karonan, main karonan olode Bangladesh Army-une Parbotto Chottogramot honodin tara election no san. Te somossyan olode Parbotto Chottogramot do Army-une hinamoi noi san. Te tara aro hinamoi support peye gelakkoi, jekke 1997 CHT Accord submit, iye, sign golla. Se CHT Accord submit guri, iye, sign gurinei guri, jigun power-ot ecchon, Jonosonghoti Somiti toropottun CHT Regional Council-ot, tarar term-o maximum 5 years, jodi interim oi di oi, 5 years-o noi. Tarayo ecche election sara 1998-ottun duri, 29 May bodoi 1998-ot CHT Regional Council form oye, 98-ottun duri ikke porjonto 2025 tara election sara guri agon. Te tara nijei no san election ok. Jigun manuj elected oyon, siyot bohut manuj agon jara 1990-ttun duri agon. Tara doge no ole election ole sidu je Union Porishodor election age, se Union Porishodor election no jinibak. Kintu CHT Regional Council-or manuj ijebe agon, ebong tara ajibon moron porjonto tara CHT Regional Council-or member ijebe thedak san. Te jar phole Bangladesh Army-r je policy-an elo, je Hill Tracts-ot ami honodin election no guribong, Hill Tracts-ot je special status-an age, ami siyenitte je Ershade form gojje Hill District Council, Hasina je Regional Council diye, ami iyenit election no guribong, se jinissan ikke Bangladesh Army-une support padonne olode Jonosonghoti Somitittun, hitte tara nijei election no san. Te jar phole ekhono porjonto soli age ebong soli thebo. Te ei jinissan odo gele te Army-unor policy hi? Te Army-unor je policy-an age, siyan olode Bangladeshot je deep state hon, intelligence agency, Bangladeshot deep state olode hinamoi Bangladesh Army. Te se Bangladesh Army-une tara no san, Chittagong Hill Tracts-ot hono ekkan accountable government ejok, local government. Haron accountable local government ele je manuchchune nirbachito oneo ebak, sigun do hono sorkaro hoda no sunibak, sigun do hono army-uno hoda no sunibak, haron tara to next vote-ot jida puribo. Te senotte jonogonor je asha akankha age, at least je pahari ba Jummo adibasi community agon tara moddhe, te siyen Bangalunor moddhe oi pare, te hiyo jone hoda no sunibak. Te siyen Jummo ok, Bangal ok, jate nirbachito representative neta noi jon para, tara se jinissan gojjon. Haron siyan gotto gele, accountability gotto gele, ikke for example Bangladesh Army-une tarar je policy age settler-une dena, protti maje maje hinamoi ration dena, goda bojottiye ration dena, 1979 hoite icche 2025, almost 36 years dunun duri je ek dagi settler-unore je ration dedon, Bangladesh Army-une se jinissani implement guribatte no san hine tara se jinissan sale ragiyon. Aro sobcheye boro je important jinissan age, siyan olode pahari Bangalir moddhe je ekkan songhorsho age, je ekkan dondwo age, election ole se jinissan no thebo. Hitte je Jummobo election-ot darebo, te Bangalor vote lagibo onek constituency-t. Je Bangallo Jummo-unor vote lagibo, te Jummo-unu duji hebo. Je ekkan interdependence sristi obo election-otte, sale doge no ole dega gelo de manuchun tarar je differences age, siyeni onek dur oi jiyegoi. Tumi nije dego upojela election-ot ekhono porjonto hondokke guri ham goron. Te jodi actually Hill District Council-uno jodi election odo, sidikke guri odo, te tara je songhorshoan, jatigoto, dhormogoto songhorshoan je lagebar san, tara siyan lagei no paribak. Te jar phole Bangladesh Army-une se election-an no san. In fact, jiyan tara sobcheye doran se jinissan olode ei je election-an no goron, Hill District Council-ot, jar phole tara Chakma ba Jummo-unor domination ba jiune ham guribak sigun do no san, haron membership je District Council-un agon ebong Regional Council-o age, membership-ot tribal-unor batch. Te tobuo je election-ani je ekkan mutual understanding je shuru gollakkun, siyan no olun. Te se poredi jodi conflict-an soli thai, dondwo-an soli thai, army-une tara tenga income guri paron. Hitte tara siyot sason sole. Te se sasonor maddome je jinissan tara guri paron. Je hono jagat ikko arm group sristi guri dibe, te se arm group-unor maddome tui tenga collection guribe, sanda collection guribe, ek ekko manjore tui identify guribe, te sigunore tui local, hi hobo, tax collection group hisebe lagebe, te tui jodi army officer ocche oi, te tui siyot bohut benefit pon. Bohut Bangladesh Army officer-e sidikke guri gotton. Ar tumi ille digila je Bagaishori ar Lama area-t je arrest golla. Conflict-an jetok bolon soli thai, harore jinise tui jodi arrest gorochoi, tui Bangladesh Army ole, obviously tor promotion pebe, tui tenga pebe, te Hill Tracts-ot gele do tui in any case special allowance por. Te overall je jinissan age, se jinissan olode Bangladeshot army-unor je ekkan control, overall politics-o ugure, siyan ole tara Hill Tracts-or maddome jiye ragan. Te jar phole siyot harore madibaro no don, including Yunus-o to, te je control-an age Hill Tracts-ot, tara siyeni election no guri, no guri ragiyon. Te jar phole ei jabot 1989-o poredi election gojjon siyen. Te se poredi amar je jinissan dega porer, ei election do bana hon Rangamati District Council noi, ei election do Khagrachari Hill District Council, Bandarban Hill District Council, bekkanit hinamoi nor. Te siyeni jodi no oi thai de oi, te ikke question olode Regional Council-ot je 27 bojor dhuri dhuri Jonosonghoti Somiti manuchchune agon without election. Army-unor jidikkuri lab, tarar hi lab? After all, amattun je jinissan bujo poribo, se jinissan olode Regional Council-ot je power-ot agon, sigun do Jonosonghoti Somiti neta un. Tumi so ek ekkan list, sigun do onno dolor manuj noi, sigun do olakke Jonosonghoti Somitir manuj. Te amattun je assume gora poribo, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti je CHT je Regional Council age, tarar maddome, tarar olakke amar CHT siyen tara sorkari party. Election olak, tara hinamoi sorkari party hisebe election gelakkun, tara biruddhe hoyto anti-incumbency elun. Te JSS-or hi lab? Te JSS-or labban je jinissan olo, se jinissan olode tara manuchun ajibon moron song gurinei guri Regional Council-ot agon. Ekhono porjonto tara hinamoi 97-ttun dhuri ekhono porjonto election-ot agon. Ek, se jinissan. Dui, tara judiyo Regional Council-ot ei agon, tobuo ei hi hobo je arm group-o age tarar, tarar je sosostro group age, sei sosostro group-o to tara rage patton. Obviously, Bangladesh sorkar, DGFI, Bangladesh Army bekkunor ei hi hobo approval age. Otherwise, tumi pittimit hon dejot dekko, pittimit hon jagat dekko, iggo dol Regional Council-o dokke legally constituted body-t power-ot age, kintu still tar sosostro group rage pare, ebong mui bohut bar hoyong, se sosostro group-o even shotru desh ei muhutte Bharotot tara rage paron de. Te jar phole tara siyot je benefit-tan age, te se iyer maddhome tara hi guri paron? Tara goda Regional Council-o je power iyeni age, sini guri paron. Tumi hobor po, Rangamatte area-t manye do mone guribakke Rangamatte sohorot manye tax di no pan. Te siyeni do tara hinamai tax di pan, tax collection gotton. Te tumi dekko, tara jehetu Regional Council-ot agon, te se Regional Council-ot thanar poredi tarar approval, opinion sob jagat lage. Te hodokkani khetre se je approval age, se jinissani tara use gojjon. For example, tumi bekkune hobor po Rangamatte jara ago, Rangamatte sohorot, toma idu medical college obo, science and technology university obo, bohut jinis obo. Jonosonghoti Somiti first-e hoyede iyeni ele manuj ebak, Bangal ebak, Bangal chatro un ebak. Te tara siyeni oppose gojjon. In the meantime, Rangamattettun me ei topic-o ugure debate jene je ek daye me hobor don de. Siyan olode se je jagani ei projukti ba bigyan hinamai bishobidyaloy, college obo, siyeni hinamai Jonosonghoti Somiti manuchune sosta guri hinyon. Te jekke institution ani ecche, sekke tara jagani bohut dame bechchon. Te second, siyeni je sagoriyani elo, local manuchune, Jummo une, jiune hinamai hi hobo oppose gojjon siyeni ba ekka surprise gojjon. Tarare hinamai tumi sagori apply no gojjo. Bohut jane sagori pene pe Jonosonghoti Somiti phone-or chape, threat-e join guri no paron. Kintu se sagoriyani tara posa oni loyon toi. It means goda jinissan loye. Te ses porjonto sagoriyaniyo tara lola, jagaganiyo tara lola. Te Regional Council-ot hi khomota age? Ek do olode enormous amount of, mane, resources, plus jidukkani thek iye hinamai tender ase, tender-ani tara approve gotton, tender hondokkuri approve oi, tumi mottun bej hobor po, ar se tender implement or no or, hondokkuri sinittun hi collection gora, tumi bekkani hobor po. Hintu sobche je jinissan obo, se jinissan olode Regional Council-o power tara poredi, jehetu Regional Council-o ekkan power olode NGO-unor permission lagibo, ar NGO giri gotte gele tar permission lage. Goda NGO-unore tara hinamai control guri de, haron tara permission sala suri nuare, tui suri nuare. Almost, tumi sinte guri so. Bangladeshot NGO saledo gele, NGO Bureau permission sala sale nuare. NGO Bureau permission no sale tumi foreign-o tenga ani patto noi. Te se jinissan Regional Council-o manuchchune tarattun je permission lage, thik Bangladesh government-e jedikke guri Hill Tracts-o manuchchunore deny gore, thik sedikke guri tara NGO Bureau-r je permission-ani age, se permission-ani loi loi Hill Tracts-ot jigguno organization agon, jigguno NGO agon, sigunore tara hinamai control gojjon. In fact, tui jodi tara loi line-ot no porocchi oi, tor NGO hinamai close guri dibak, tor permission side guri dibak, tui operation sale patte na, iyen sole patte na. Te jar phole amar je ekkan civil society elo, siyeni puro dhongso guri dilak. Te siyanor poddedi tara hi gojjon, etodin power-ot potte, tara election-ot je seat-tani age, te se seat-tani tara biji heyon. Tumi last parliamentary election-ot jekke Hasina controversial election gojje, tumi sekke dekko je Dipankar Talukdar Awami League-ottun, ar Ushatan Talukdar JSS-ottun, Ushatan Talukdare hi Talukdar-Talukdar somporkotte withdraw gojje de? Definitely not. Social media-t bek jagat je jinissan age, se jinissan hobor pa jiyede. Siyan olode Jonosonghoti Somiti tenga loye, siyot je satro ek dagi elak, Dipankar Talukdarottun tenga heye. Te it means hi? Rangamatte je Jummo un agon, tumi even Jonosonghoti Somitire vote dibar seleyo, tumi vote di no po, haron vote-or agedi tara seat-tan Awami League-o idu bechchon, Dipankar Talukdar-o idu. Te it means je gonotantror deny lage Bangladeshot, Parbotto Chottogramot, siyen bana sorkare deny no gorer. Even je political party be khomotat regional council-ot age, tara porjonto hinamai se jinissan deny gotton. Te in a way hi jinissan oyede, je jinissan oye siyan olode amar je Jummo un agon, entire Hill Tracts-ot, jiun hoyto gom ham gurinei guri tara netrittoan accept guri pallakkun vote-or maddome. Ami Bangladesh sorkare appoint goranar phole iggo manuj neta hijebe tuli nuari. Te jar phole je Parbotto Chottogramot je ekkan leadership guri udilun, Jummo unor maddome, election-or maddome, democracy-r maddome, siyan puro saj guri don. Last hinamai hi hobo, almost, hi hobo, 94-ot, almost 30 bojore hinamai hi hobo, Bangladesh Army uni, haron tara 94 election-an Hill District Council-an no goron, ar Jonosonghoti Somiti last 27 bojore. Te tumi ki jara Rangamatte tago, specially jiyot regional council-or headquarter. Te tumi hobel. Tumi ei je hodani holung, tumi as a citizen, tumi hi piyo? As a citizen, tumi hichu no po. Tomar parliament-or seat beja heye, tomar je netrittor ekkan capacity elo election-or maddome jidi laun, Hill District Council-ot duk, Regional Council-ot duk, siyenire bar bar hinamai tomare deny gora oye. Ebong mui ei hodan hom, Rangamatte tumi jara ago, tumi hinamai settler-une je ottacharani no goron, se ottacharanir tumi ei Jonosonghoti Somiti manuchunottun bhuktobogi or. After all, settler-une hono tomattun tenga no tulodon di. After all, settler-une hono toma jagani age dori hini hunai beji nuatton. Haron tribal-o jaga non-tribal-e hinde je still some amount of restriction age. Ar tax di padon, ar onek somoy hi gora oyede? Onek somoy do hinamai, moi do, mor somajje, mor jana suno manye porjonto complain gojjon de, Jonosonghoti Somiti manuchune gorani Rangamatte sohorot hinamai bara lon, te se poredi ar hinamai se bara dibar no san, ebong sen puro kobja gora oi, jaga bisibar sele, tarar permission no ole bisi no pare, haron tara debakke jador nam, tara hinibak, te tara siyeni bebsa gorle hono osubide nei. Te in a nutshell, tumi je Rangamattet manuchun ago, tomar completely, jiggun tumi neta holo, je hodo sat, across the spectrum, urettun duri tole song, je manuchune ei jabot mane sar guri etton regional councilot, tara no sande election ok. Andolon gojjon, ami siyanore respect guri, siyanore sikar guri. Kintu siyanor ortho hi se jinissan? Siyanor ortho hi se jinissan? Je jiune andolon gojjon, tara amoron porjonto, tara regional council-o ei chairman, district council-o chairman, sorkari appointment. Te ei je karo age siyan tumi completely deprive diyo, ebong je wider implication age. Gonotontro no thanar pore Bangalunor je ekkan reconciliation elun, je ekkan accountable leadership elun, je gonotontro maddhome jodi election odo army unor sason din din homi gelun doi, ba settler unor hinamoi ei je jinisani age, ba sujog subide ani padon, siyeni hoyto hinamoi district councilot vote-or maddhome, alochonar maddhome bondo oilun, siyeni puro side guri don. Ekmatro ekkan poddotir maddhome CHT-t je regional council-ot soler, sei regional council-unot ar je district council-unot agot election no gurinei guri. Pittimit tumi bek jagat so, jiyenit ekhono colonization age, jiyeni UN Committee on Decolonization age, sen New Caledonia ok, Western Sahara ok, even hinamoi West Bank-ot ittun bej accountable government age. Sidu porjonto election oi. Even hinamai Gazat Hamas-e porjonto election-or maddhome ecche. Parbotto Chottogramor situation. Jummo jador ek ekko manjun tomattun monot rakha poribo. Parbotto Chottogramor situation West Bank, Gazattun bej harap. Just because amare manuj marinei peladonni Jummo unore, siyanor ortho noi tarar situation Palestinian-ottun bej gom. Bana mare no peladon de. West Bank-ot ar Gazat election-or maddhome PLO ar Hamas tara election jitton di. Te se jagat Hill Tracts-ot tarattun mara no pore hitte, tarar policy of Hill Tracts-o manuchunore dongso gorana olode population ani ani, cultural assimilation-or maddhome. Ebong tumi nije hobor po, amar je situation age, next 15-20 years, within our own lifetime, ami tokhon ole dibonge amar jatto jiyen hinamai Chakma unor jidu tak sak pittimit tara jonmobhumi hon, siyanot hinamai ami sej jebonge. Hitte Bangladesh sorkaror policy, including Doctor Mohammad Yunusor olode Parbotto Chottogramor je election no dena, siyen Israelor policy, Palestine-ot, hinam West Bank ebong Gazat sittun bej harap, sittun bej khotornak. Te ami hi pette? Chakma une onek somoy undermine goron. Je Bangalun hujje maje maje than idikke idikke mane Musulmanun, tara tara hahi goron. Please monot ragiyo, Parbotto Chottogramor khetre tara ek, tumi maramari goro de. Parbotto Chottogramor khetre tara ek. Te jar phole ei je special status-an age Chittagong Hill Tracts-ot, election-ot no dine no dine sej guri dilak. Chakma une nijere nije onek somoy khub jadai intelligent mone goron ebong manuchunore undermine goron. Mui tomare ekkan example dim. Arunachalot. Arunachalot mone gorode yun hi tribal. Please remember, Arunachalot 1980 jekke hinamai tara anti-foreigner agitation suru gojjon. Arunachalot tribal-une hi gojjon de? First-e tara saguriyani hiri nuon. Te se poredi tarattun je ration card-tani elo, ration card-tani hari loyon, jate family identity-an tai para. Te se poredi je trade license elo, siyeni hinamai no don. Te se poredi birth certificate no don. Hitte birth certificate dile sibe identify obo. Te jar phole ei je jinissan elo, ek ekkan jinis identify. Birth certificate, voter ID te mui nije case guri piyong, jidin jidi te birth certificate peyon. Te it means hi? Chakma-une do Arunachalot mone gorode birat intelligent, local tribal-unottun bej intelligent. Ekkan hoda mone ragiyo, Assamese-une sedokkani jinis Assamot anti-foreigner agitation suru oni oiyo British amol hoite. Ebong sidu first time hinamai NRC 1961-ot oye. Tobuo tara se document-ani hari no lon. Kintu Arunachalot ek ekko Changmattun hari loyon. Te jar phole ikke hi oye, Chakma-une iye oi gelo. Te Chakma-unor ei je superiority complex, ebong manuchunore je undermine gorana, se jinissan nei har. Te jar phole icche je hinamai Hill Tracts-ot je Hill District Council agon, Regional Council agon, siyanor je election hottoman mohottopurno Jummo jadotte, Chakma-unotte, Tibire-unotte, Mok-unotte, se jinissan tumi buji nuaror. Te jar phole ekkan jinis, jiune file gojjon petition-an, I really welcome and appreciate them. Hintu mui mone goronge amar sittun bej jana uchit. Te Parbotto Chottogramor jidukkun neta agon, siyan amar uguredi jiddure daksa, tole hoite ek ek citizen hoite ugure porjonto amar ek ekkan jinis address gora poribo. Te ikke ei hodani hona poredi election jehetu nor, te sare upai hi? Upai hi age? Te ikke se upayor hoda mui hom. First of all, olode tumi hoyekjon manjotte, hoyekjonor appointment challenge gojjo. Hitte challenge gojjo? Tumi hoide tara biruddhe murder case age, doccho upojela representative lo noi, plus ekkan gorottun ekjonottun bej appointment oiyo. Siyeni aingoto bhabe hottoman thik, bethik, siyeni court-e decide guribo. Judiyo qualification, disqualification-ot se jinissani lega nei. Mane disqualification-otte hi murder case thele te appoint oi nuaribo, ekkan gorottun hi dijon oi nuaribak, ba prottekti upojelattun representative lagibo, mui mone no gorong se jinissani District Council Act-ot lega age. Kintu District Council Act-ot je jinissan clearly lega age, se jinissan olode 5 bojor term. Te Hill District Council-ot jidukkun manuj agon, jidukkun manuj agon, mane Hill District Council-unot ar Regional Council-ot, sigun bekkun unconstitutional, invalid, tarare na interim hisebe appoint gora poribo, na permanent hisebe appoint gora poribo. Te senotte Parbotto Chottogramor jara manuj agon, te se manuchunor daittoan olode High Court-ot tinobo Hill District Council ebong Regional Council-or je iyeun appoint gojjon, siunor validity-an challenge gurinei guri ebong election guribatte as per the Hill District Council Act ebong Regional Council Act, siyanotte petition gorana proyojon age. Se petition-ani gorle te degibonge Bangladeshot hottoman rule of law age. Te once again hongor, Parbotto Chottogramot tumi jara neta holo, ami welcome guri tumi MP election guri ba union porishod ba upojela nirbachon goro. Kintu jiyen special, jiyen specific CHT te, siyen olode CHT Hill District Council ar CHT Regional Council. Ei je member-un agon, 7 tarik November ba se poredi, tara bekkani hinam illegal. Te senotte siyenor constitutional validity tumi jodi challenge gore de oi, tara siyot thei pattak noi ebong se jinissan proyojon age. Dui, mui je jinissan mone gorong, se jinissan olode, jehetu Hill District Council ebong Regional Council-o manuchun unconstitutional, tarar appointment ab initio, tara se taskani perform guri nw paron, senotte samajik bhabe society-t je jinissan royon, sigunore boycott gorana. Bangladeshot Hill District Council-unot ar CHT Regional Council-unot election magana hono osangbidanik, hono atmogati ham, hono desh birodhi ham oi nw pare. Siyan olode je ainot lega age se jinissan. Te tin number jinis, Jonosonghoti Somiti plus jidukkun manuj CHT Regional Council agon, tumi se CHT Regional Council-o manuchunor biruddeyo samajik bhabe sthan lo. Please monot ragiyo, ei manuchun jiune sorkaror permission-e, sorkar loi milimulai power-ot agon, tara jodi honde oi ami jadotte ham gurir, sorkaror birudde andolon gurir, mui mone gorong se jinissan thik noi. Je sorkarbo amar birudde amare ottechar gorer, oppress gorer, hiyo jone jodi se sorkaror representative, se sorkaror appointment oni oi, bina karone 25-26 bojor song thai di oi, sigun do hinamoi tarar bektigoto, tarar party-re represent gurinei jador ba jonogonor interest tara serve no goron. Ta jehetu tara no jadon, sidikke guri, mor mone hoide tumi publicly protest guri no parleyo, at least samajik bhabe tarare tumi protest guri paro. Ta ei prosonge last-edi tinen hoda hon. Ekkan hoda olode, Parbotto Chottogramot je hodan always hoyetton Jonosonghoti Somiti ebong bohut Jummoyo hoyejon, siyan olode CHT Accord implement ole te election obode. At least mui se provision-an Hill District Council Act-ot no degong, Regional Council Act-ot no degong, je jotokkon porjonto CHT Accord implement no obo, totokkon porjonto ek dagi manjore khomota daga puribo. Mane se ekkan birat excuse. Ek olode se related se jinissan. Se related oneke mone goronde Parbotto Chottogramot vote dibatte olode permanent residency basis-e voter list toyar gora puribo. Fine. Hodan olode tumi jekke writ petition file guriba election guribatte, election hondokke guri guriba, siyan sorkaror daitto. Siyan hono Jummo-unor daitto noi, Bangal-unor daitto noi. Permanent residency basis-e tara election hondokke guri guribak, siyan tara daitto. Hintu je jinissan age, se jinissan olode election protti 5 bojore gora pore. Te senotte doge no ole, siyan petition-an move gorle, writ petition-an, se direction-an ebo, sidikke guri election obo, permanent residency bad dibe. Hintu permanent residency toyar no gotton, sei ojuhade sorkare tar viceroy, tar governor, tar je agent agon, sigunore jodi Hill District Council ar Regional Council-ot salai, sekke do no obo. Haron sorkare jodi appoint gore de oi, se manuccho je odo sa, te jodi election guri no pai de oi, sale do te tomai do accountable no ole, toma hoda ite suni do. Te do tar appointing authority do sunibo, sibe olode sorkare. Te ek hodan olode se jinissan je CHT Accord implement no ona porjonto amare khomotat raga poribo, hono ittet lega nei, siyan olode mane no lajiye gurinei guri mui powerot jonommo more song thebar sang siyan. Te second olode permanent residency basis-e election gora poribo, siyan do sorkare guribo, siyan sorkaro daitto, election commission-o daitto, siyan hono amar daitto noi, kintu je jinissan age siyan olode Jummo-unor bekkunor odhikar age election gora poribo protti 5 bojore. Second, mui je point hoda hobar sang, siyan olode tumi hoyek din age sunno, jekke Kalpana Chakma je disappearance-or anniversary age, se disappearance-or anniversary-t Ushaton Talukdare hoyede, tara meeting-ot keo jene no ejon, ama hoda sunne suni. Te tumi sinte guri so eben, ami do honodin harore no hoi, tumi tara meeting-ot jeba, no jeba, se do tomar individual decision. Kintu icche mui ei jinissan hom, se jinissan ye, mui tarare jodi sudu protest guri no parong, mui tarare jodi oppose gorle, tara jodi more humki don de oi, mui ekkan jinis gurilungun, se jinissan olode mui tarar meeting-ot tarare mui boycott gorlungun. Mo bibekkane no dilung. After all, je manuchun sorkaror policy, sorkaror ashirbade ekhono porjonto tara khomotat agon, tara sorkaror manuj hi, tara hono jador manuj noi. Se dollo hono fight no gorer. In fact, mui ek hodan hom, CHT Accord implementation-otte tarattun hono ekkan jinis hinamai, hono hinamai hi hobo, iye, power nei, mane CHT Accord implement te hono program nei, power nei, hono ekkan program nei. Te mui se jinissan arekbar hom, se jinissan olode mane mui toma jagat odung, mui hinamai, I would have walked with my feet. Mui onek jagat dekkong, especially Jatisonghot, jekke vote oi, mui Commission on Human Rights-ot dekkong, Human Rights Council-ot regularly degong. Jekke country resolution oi, specially bor bor dejani ugure jodi draft resolution pesh oi, for example, China biruddhe, Nigeria biruddhe, te entire government China ba Nigeria-r pressure-ot eje. Te sekke diplomat-tune hi goron? Haron ambassador bore do edik guri phone dile duri iye ta foreign minister bole hoda ho. Se hinamai, Serpentine Bar ba ono ki duri ni hondo de, tui tor dejor foreign minister loi hoda ho bile, tui Republic of hinamai Congo, tui tor foreign minister bole Chinese ambassador loi hoda hobo. Ta jekke pressure sen America-ttun ok, China-ttun ok, je contesting party-unottun jekke pressure sojjo guri no paron, diplomat-tune hi goron? Jekke voting time ebo, jekke voting time ebo, tara sekke toilet-ot jante. Te jekke name call obo, "O, hudu jiyoj?" "Mui toilet-ot jiyonge." Basically, te yes-o vote no dibo, no-yo hinamai vote no dibo, te siyot te abstain hitte gorer, siyeno explain no guribo, te olode bana ta thengan loi vote dibo de, sa hebatte jebo, coffee hebatte jebo, ai toilet-ot jiye, te tui hi gotte? Sidikke guri. Te mui mone goronge, je party-une election sara, je neta-une election sara, Parbotto Chottogramot power-ot thebar san ebong power-ot thenei goda Jummo jador bobissottan sej guri dedon, sigunore we should, hinamai ebo, vote with our feet. Se feet-tan olode ama thengani loi tara meeting-ot no jana. After all, tumi nije hobor po, ei je samajik maddomer maddome, samajik media-r maddome tumi je jinissan hobor por, se jinissan olode tarar je karjokolap, tarar je samajik obokkoi, tarar je hodokkani hoda hinamai no hoye guri okotto hoda nigilegi. Siyen olode tomar je ek somare mililegoi, je hodan age, tomar nijor ijjot sej oide. Mui do at least mui se jinissan je manuccho, for example, hinamai hi hobo, already edok bonnam peye. Mui jodi se jaganot jodi se manuccho jangi oi, je ekkan respect age, credibility age, hicchu no theleyo, siyen do sej obo do. To bohut manuj agon Rangamatte. In fact, Parbotto Chottogramot je elite class-un agon, sigun do hinamai Rangamatte than de. Te tomar nijosso ekkan credential age, tomar nijosso ekkan credibility age, mui siyan no hom. Tomar nijosso ekkan credential age, credibility age, te tumi tomar hinamai thengani loi hinamai decide gorle, bile vote diba, vote no diba, jeba, no diba, jedikke guri United Nations-ot explain guri dilung. Siyan tomar status khunno noi. Samajik media-t manye jehetu hodon di, ei muhurte ei jinissani jodi ejede oi, bile mui omuk koi dega ojjong, siyan mui khoti gore. Iyan mone no gojjo. Agedi ami tarare respect gojji. Agedi ami tarare neta mone gojji. Kintu tumi jodi Rangamattot sode oi, ek ekkan jinis, tomattun tax lodok, tomar se MP seat-tan tara politics guri guri busy lodok, tomar jaga bejode hinamai tara interfere gottok, tomar sabji bejode interfere gottok, seni ek ekkan jinisani bohut ottechar je jinisani on, seni do ama manuchchune ama ugure gotton de. Settler-une do gotton gotton, ama manuchchune gotton. Te senotte you have to take a decision. Ar hoi din ei je elite class-un agon, jiunore ami hinamai respect guri ba iye guri, ar hoi din ar jibonor sej boyosot do we should take a decision. Te last je hodan hobar sang, se jinissan second point-o poredi, third point olode ei je explain-ani ami gorir, mui iyen gorong oli, onek somoy mo somajjeune eni hoda hon di. Siyen olode amar nuo andolonor ekkan ongso. Manuchchunore bujei dibatte je amar situation-ani obo. Se andolon gonotantrik ok, ogonotantrik ok, se jinissan poredi dega jabo. Nuo andolonor ekkan ongso olode manuchchunore hobor dena, so that they can take informed decision. Tara jate hobor pene pe, sunine suni buji paron para. Te tumi hobor po, Sheikh Hasina poranor poredi Parbotto Chottogramor poristiti palti jiyegoi. Mui siyan aro bar bar hom, huye jogor. Bharat sorkaror policy Parbotto Chottogramor khetre, Bangladeshor khetre poriborton oye, jotokkon porjonto Awami League-e political space no pebo, Bangladesh sorkar loi gom somporko honodin no obo. Ebong jehetu Awami League-ore ban gojjon, siyen in the next coming 10 years, 15 years, mui hono opportunity no degongor, jiyot in a way Bangladesh sorkar go e pare jibe India loi friendly obo. Plus se dagendi hin Myanmar je Arakan state age, te se Arakan state obviously ami India jara agi, ami we are concerned about our own safety, security ebong political hinamai ba geopolitical implication. To se jaga anot mui je jinissan hobar sangor, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti jehetu Yunus-oi ham gore ebong tarar biruddhe je allegation age, Pakistan-oi ham goron, ISI loi ham goron, tarar Bharotot hono jaga nei. Siyen 13 jon manuj, Sonthu Larma ittun firi janar 3-4 din poredi je dojjon, siyen ekkan proof, ar se poredi bar bar hinamai tara neta une bibinno sohorot daga hadon. Te ekkan je wrong narrative sristi guri dedon, se jinissan olode Bharotottun jehetu NRC age, NRC guribak Tripurat iyeni ubonit hinamai tara Suhas Chakma je hodani hor siyanotte target gora hebak. Siyeni mitte hoda. 1995-ot hajar hajar Chakma jekke Mizoramot haba heyon, sekke Suhas Chakma dareni siyen bondo guri di. Mizoramot, Arunachalottun relocation guribar siyen, jedokbar siyen, mui nije bondo guri dong. Tripurat je foreigner agitation age, ba gojjon Changma-unore target guribatte, siyeni mui ek ekkanor jobab last year July porjonto, August porjonto dong. Te siyeni more hinamai tara sabi dinei di manuchunore mislead gotton. Chakma ittun daba no hebak. Jodi daba honne oi, siyon olakke Jonosonghoti Sonthu Larma group-or manuchchune. Bharot sorkare Chakma-unore honodin target gotto noi. No guribo. Tibire-unore target gotto noi, harare target no guribo. Target guribo tole to Jonosonghoti Somiti neta-une, jidu, jigune ei dejot agon. Te sigun honna, sigunor Bangladeshor identity hi, Bharotor identity hi, siyeni amattun noi. Siyeni identity Jonosonghoti Somitir manuchchune Bharot sorkarore don. Te ja aduri, biduri, ja age information, Jonosonghoti Somiti neta-une Bharot sorkarore don. Te mui jiyan likkong di ekdin agedi, Bharot sorkare still arrest file jana poredi, 13 jon dhorana poredi, dager, indi ejo, indi gele hinamai question gora han, undi gele question gora han. In fact, tarar je buro boyojot Kisha Babu, jiber hinamai nadin pudin noi helana uchit, already thana uchit, jibe still bekkani manage gorer, mui do sunonge te nitto hinamai daga hai, inittun daga hai, unittun daga hai, bohut jone daga han. Ekkan jinis mone ragiyo, se daga hana an olode sampling. Ekkan somoy ebo, sittun arokka hinamai, siyan olode norom pontha. Te norom ponthattun gorom ponthat jebakkoi, te gorom ponthattun lagile situation-e demand gorle, sorkar, Bharoto dokke sorkar, te chorom action lote baddo obo. Hiyo jone ei impression-ot no thakko, hiyo jone ei impression-ot no thakko, tumi je hinamai Bharotottun indi dene, unnittun dene, bile mui omuk jagat agong, sittun omuk jagat jelung, mo phone-ani switch off gurim, inni jem, unni jem, no, sidikke guri tumi baji patta noi. Siyeni baji do patta noi, hintu toma manuchchune degi dedonde. Tomar internal hobor baire manuchchune hoi no don. Tomar internal hobor toma manuchchune hobor didonde. Intelligence-or operation olode se jinissan. Ebong mui jara sunor first time, tomare ekkan hoda hong. Rajiv Gandhire maranar poredi Bharotor intelligence-un still LTTE loi contact gotte piyon. Hitte LTTE-r je information age, contact ani no ragele tara hinamai no pebak. Just Rajiv Gandhire mare peliyon, senotte hono contact-an close guri dun ore. Thik sidikke guri Jonosonghoti Somitittun ja age, te se jinissan olode ei hi hobo, tara Jonosonghoti Somiti manuchune diba. Te last je jinissan point hongor ei related, Jonosonghoti Somitir jara sosostro group-ot ago ba onnanno group-ot ago, mui tomaidu ekkan hujuli thebo. Se hujuliyan olode Bharotor je bottoman policy age, jiyen tumi nije degor, sei policy onujayi tomare Bangladesh sorkare baji no paribo, Sontu Larmayo baji no paribo, DGFI baji no paribo. Bharot sorkarottun haror bajebar khomota nei. Te senotte best way, best opportunity olode jiyot sombhob ja pot te doro. Ja pot te no dole, jodi Bharot sorkaror policy jodi change oi di oi, sekke tumi bipodot poriba. Ar toma loge loge do hinamai Bharoto manuchchune ar ekka bipodot poriba. Hitte family un ba JSS-or ek ekko neta, tarar posa un jodi doron de oi, sekke do goda hinamai hi hobo, Chakma jattoi Bharotot hinamai hi hobo, bodnam pebo. Kintu specially je jinissan obo, se jinissan olode Jonosonghoti Somitir manuchchune joda boda bipodot poribakke, ebong tara still situation-an read no gotton. Bharote je hottoman rag, Bharote je hottoman disappointed, Bharote je hoddur step-ot jiye, tumi se jinissan ekhono buji no paro. After all, ei je 13 jon mannyere padi dede, jekke Chakma unore bideshi hisebe identify gotton Tripurat, siyen politically hottoman dangerous ei Tripura sorkar Manik Saha atte, haron Chakma une harap pebak. Chakma unore Rohingya unu dokke guri Bangladeshot padi der. Se Bharote je Chakma unor proti, je Hindu, Christian, Buddho, Sikh, Jain unor proti tar je ekkan policy, sei policy-r biporide je Chakma unore padi der, siyen Bharotor image-o ugure hi obo? Opposition-e hi question guribak? Haron sidikke guri jodi ferot pada oide, Hindu do pada nw or. Te ei iyeni sotteyo Bharot sorkare je 13 jonore padi didai potro potrikat highlight guri gurai je message padiye, sei message-an Jonosonghoti Somitir neta une bujineyo nw bojjon, bek digineyo nw lotton. Te siyen jodi soli thaide oi, tumi bipodot poriba. Te senotte ekmatro upai olode tumi jara andolon guribar nw sor, writ petition file goro, ar nationally, internationally jiddur campaign guribar proyojon age, including Bharot sorkar, ami siyeni sale ragebong. Ja pot te tole bajiba, ar Bangladesh sorkaror policy maramari gurinei guri ragene baji nw pariba, siyen nijoro khoti obo, ar jadoro khoti obo. Not only sidu tumi physically at risk, Bharot sorkar oidiyo tumi at risk. Te senotte ja pot te dorona bohut proyojon age. Ebong jigune tomare hodon, indi andolon guribong, undi andolon guribong, gora sokto, siunore biche nw jiyo. Tumi dekko sample, 4 tarik June-ot jekke 13 jon manuj raid-ot arrest gora oyon. Jigune gora sokto hodon, sigune olode information didai, bek hoborani didai, tara gora tara sokto gojjenne. Tara gorar sokto, iyanor ortho noi, bagi manuchunor gorani sokto guri don. Te ei hoborani mui jani pusi dongotte, jate hilliye ei mistake ani repeat nw oi. Te bar bar hoi jongor, still hinamai onek somoy nw sunon, te sen dukkojonok. Mui mone gurim ei icche je presentation an elo onek helpful obo. Thank you. Iyen hone iyot sai gurim.